Ay himili, urgina sigana, ikshim tid lagarda kis, skir lekdran. Isuf ay himili, urgina sigana, ikshim tid lagarda kis, skir lekdran. Ay afgan rifrik, tudert al-hadzrint, tuzat kis, tlxir, afulki yudhakul, lmalgit dimas. Ad awen-uzurn, ad ak-yili ɣ-ifassn, ifaɣ-d lqlb-nk, amaɣni-nk asnɣan, ad tawjaḍ tuḍramt, am wiga yan iṭṭafn, iɣ-iṣbr ɣ-idaram. Ṣṣufa-yin, ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerba-k, ismskr mgdran. Tayri-ɣ tlla ɣula, ɣawant ḥna tẓḍara. Adrar n tusa-nni tilla s kullu zzman. Iṣṣufa-yin, ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerba-k, ismskr mgdran. Wala iran kirarant, ay afgan ajitn, sin-k iɣ mraḍan, ɣulawn-i tigisn, a tayri n tmazirt, inurak n zzat. Llant-iyi ɣ lɛaql, tili ula ɣ idammen, ayan fell-as immaɣn, Allah ɛawn ay uzrk, nnan ɛamur imaḍla, imur dik abaray. Ṣṣufa-yin, ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerba-k, ismskr mgdran. Tayri-ɣ tilla ɣulawn-i tḥnna tẓḍara. Adrar n tusa-nni tilla s kullu zzman. A ta, ma d-tekkit? Kkiɣ-d lkuzina, swiḥ-d aman. Lkuzina kullu ɣunck-a, max ur llin waman ɣ tama-nm? Acku ttuḥ taqerɛit, ur tt-srsḥ tama ugayyu-nu. Ssnḥ ma tskart. Hati ssneɣ nekki iɣ a tinit ṣṣaḥt ula iɣ a tskirkist. A Ɛumar, ur dari ma fell-ak ssntalɣ. Ffɣeḥ ar ttlliḥ s yiwi. Ttaḍneḥ kullu iḍarn-inu. Ufiḥ-t-inn igllin ḥ ddu uɣrab, inɣa-t ɣar usemmiḍ. Igllin. Hiya teftit, tefkit-as-n daɣ imik, tdwrt-n daɣ didas. Uhu, ur as-fkiḥ walu, ḥeqq Ṛebbi mk as-fkiḥ walu. Imma lliɣ turrit, imun didm? Uhu. Hakka wa hakka, tamɣart tffuɣ ɣ yiḍ, tmun d uzniq, ar ttlli, lliɣ d twerri, twerri-d waḥdut. Ak ihdu Ṛebbi. Fiss. Gen. Ar yadlli ttinin mddn: lɛafit ur a d-tfal bla iɣd. Ɛyad. Wa Ɛyad. Ɛyad. Nɛam a lḥaǧ. Manzak? Ɛyad. Ur igi lḥal, ḥcuma. Ḥasbeḥ-k zund agma, skreɣ-k zund iwi. Giɣ gik ttiqa. Ur jju d nekki ak isqsan ɣ tiɣrad, ma tsalat. Jawb-iyi s rika. Ɣilad a lḥaǧ tḍfert winna n mddn. Ur sul tskert lḥsab i lɛecrat, ula ussan i ncrek nekki dik. Ur akkʷ tskert kiyyi lḥsab ad. Ha? Ur jju d nekkin a gik icekkan, mqqar d ɣas imik. Hak-nn ɣila tgit-iyi d umxxar. Tɣalt ak kullu ɣad nna isgan tamatart. Ar ttinin iqdimn: tajmaɛt n mddn zud aɣrab ur iṭṭafn llsas. Wa ḍfra-yat tijmaɛin ar d fell-ak ixlu uɣrab. Manwa? Ad fell-i ixlu uɣrab? Qis bɛda ass nna d tajmaɛt ad ɣ ddu. Tilliɣ tgit lḥaǧ Ɛbderreḥman ay gan tagat. Tgawrt ar tigira n wussan-nnek tirit ad yat gzd. Mzyan, tbark llah. Hiya ɣila gadda iɣrad. Ha? Ani ixṣṣa-k ad ur ttut a mulay, is d gan tiɣradin ɣ di tbayint. Waxxa Ɛyad. Hatin dark. Ɣad tthwwul f lḥaǧ. Ṣafi, ɣilad kiyyi ka ad iɣaman ad tkmml 100. Is d ur tssnt is imriḍ? Trit ad t tnɣt nɣd mit? Ma rad as skrɣ nekki? Gar uxnit, itxla mn Ṛebbi, ac k id iluḥ f lbaṭl. Sul ur dars ḥtta tamatart. Nekki a igan lbaṭl iftun f iḍarn-ns. Hay, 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 hay. Tmyart, ha? Azul a sidi. Azul, mrḥba. I Ṛebbi-k a gma, samḥ-iyi, rad k saqsaḥ f Ḥasan. Hati igan Ibrahim stfer ism, ixdm didun ɣid. Waxxa, ma ka tgam kunni? Hati ggutn ma gis ittsaqsan. Nekk a sidi a igan gma-s. Mrḥba, manzakin? Bixir? Lḥmdu llah. Yallah, tdkra. Uhu, ak issrbḥ. Wllah, blati dit. Ak issrbḥ, ur iḥtajja. Wa sidi, mrḥba. Bark llah fik, iḥfḍ-k, ak issrbḥ. Isllm-k, mrḥba. I Ṛebbi, ɣar is riɣ ad t ẓrɣ. Iwa, ma rad ak iniɣ, hati Ḥasan, nkka-yas mn lliɣ d as-ɣran f baba-k. Ar ɣilad laḥ-t ula laxbar-ns. Wah. Ur d-iwrri ula walu? Walu. Imma ini nit, iggut ma gis ɣid isaqsan. Zud mit? Wah, ini-yi, tssnt baba-k nit, yak had yaḍn? Ih, baba, at irḥm Ṛebbi. Immut igllin. Ya Ṛebbi. Ad t iwala Ṛebbi s rrḥmt. Ya Ṛebbi. Ad awn ifk Ṛebbi ṣṣbr. Ya Ṛebbi, amin. Lḥrma n Ṛebbi. Ih, igllin. Hiya tnnit ur sul ibayn ula walu? Iwa, ma rad ak iniɣ, mn ɣass-ann laḥ-t. Ar as naqqra ɣ ttilifunat-ns ula walu. Ɣir iɣ tssnt kiyyi ula kra n inɣmisn, tinit-aḥ-tn nit fell-as. Waxxa, waxxa. Iwa, samḥ-iyi, ak issrbḥ Ṛebbi. Wa ggawr ad tfḍrt. Uhu, i Ṛebbi. Wllah uhu, ihdi-k. Uhu, ak issrbḥ Ṛebbi. Wa sidi, mrḥba. Ak issrbḥ Ṛebbi. Mrḥba. Ak issrbḥ Ṛebbi, samḥ-aɣ. Maḥjuba? Is yad akkʷ tssnt ma ijran ɣass-a? Ma ijran? Immaɣ daɣ umxli igan Ɛyad d lḥaǧ. Is ṣṣaḥt as tjmɛat? Ɣad lli mu tsllat. Ar ittara tajmaɛt. Isrrḥ ils-ns. Kullu ɣayad ijra, Tilila ur as tiwi ula axbar. Tilila ur ɣinn tḥaḍr. Mlad ur d Ḥasan kad t inɣ ibidd-n. Max, ma iskr? Ibidd-n sis Ḥasan yan ubdal. Wa yusi Ṛebbi Ɛyad lli srs d waya. Ṣṣaraḥa, Ḥasan ka ad ifka Ṛebbi i lḥaǧ. Iwa, laxbar ad ixṣṣa ad lkmn Tilila. Rad as-tn iniɣ. Ma ittnqqarn i Ṛebbi? Nekkin ad i Ṛebbi, Ibrahim. Dda Brahim, labas? Labas, lḥmdu llah. Is ihnna lḥal a dda Brahim? Thnna luqt. Yak Lɛrbi ur d as igguri ci inaqsn? Uhu, uhu, labas. Lkarṭabl-ns ufiɣ-t-in ɣ ddu yat taddagt ɣi. Imɛṣi, ntta a rad iyi issxlu. Tarwa n ɣila, ɣir a ihdu sidi Ṛebbi, ɣir a iwi drusn ɣ ddu dak zzin. امين ا دا ابراهيم، يرحم ربي الوالدين. امين. سلم يي ف علي. سلم فلاك الخير. ربي ايعاون. ماني د تكيت ا المجتهد ار لوقت اد؟ ماني غ تماطلت؟ حرا يهضر زين غ أختي المن. ياك. لحشوم زريغ تن وشكان د كولو. كيي وحدوك كا يماطلن. إما الكارطابل نك مانزات؟ واختي نغتيني مال؟ كيي اد تيلقيتي في النض، نتني اد ياوين نغد جتغي؟ ها؟ را يي تحيت لعقل ينو. را يي تسنوفلت. لحشوم كولو وين د تيغري نسن ابلا كيي. كيي كا ور يران ا تقرات. هاتي نكي ور سكرغ والو. ياك ور تسكرت والو. إما الكارت فيس؟ إما غوا ميت ايكا؟ باينة. ها؟ زايد، زايد، كيي جود باباك. ما يورو ما يرواس. كولو تاروا ن ميدن ار اقران ابلا غوا. لا حول ولا قوة إلا بالله. حميد؟ ماك ياغن؟ ماك يكان غ لحالت نا لي غ تليت؟ إزانا إلا نغد لحالت ينو ا سقسان ميدن سقسيان. هنيا وغنجا س واوال ن ميدن. إسكا كولو الصبر. الجرى منيقن. ور د تيويت لخبار ياد. ما تريت ا ت تينيت؟ ساول. إلا كرا غ وكنس نك، ور تريت ا فلاس تساولت. اد اك ينيغ يات تجماعت. شات من قرايديك. اد كيك تسنت ا حميد، هاتي ايتماتن ا نكا. اينا ك يضران اد يي يضرا ولا نكي. لمدا لي غبرغ ف تمازيرت. لحبس ا غ ت زريغ. لحبس؟ لأن نكيت فجيجت، دبارت، ميميل كي زريغ دبي قردنا غنتليت. Yah. Midden ar ttinin ɣar ɣaylli ran. Ur ẓran bnadem ma ɣ iɛic. Isem ma igan ad fell-ak qqnen aggur. Tafukt ar tt tẓrat yat twala ɣ wass. Tili fell-ak lɛessa ɣ yiḍ ula azal. D ma bahra igan taguḍi iɣ a d-ttacka inna ar iyi tẓerra ɣ lḥalt ann. Afgan a Ḥamid, ur issin mad as tḥḍa ddunit. Mac iqqan-d ad ur nedder tudert lli izrin. Iqqan-d ad nedder i imal. Imal a Ḥamid. Nɣddu. Kbla bla jlanti. Mac ɛandak ad ur iffeɣ, ha ɛendi mennk. Ɣir thenna a amddakl-inu. Ɛica, manik a tgit a yelli, labas darm? Neckeṛ Ṛebbi, nḥemd-as s ɣaylli fell-aɣ itturan. Awa, lḥemdulillah, lḥemdulillah a yelli. A ẓriɣ kemmi a lalla Ɛica tettut-aɣ, tebbit fell-aɣ tifawt ula aman. Max? Ur fhimeɣ. Lḥaǧ immut, ad t-irḥem Ṛebbi, issusɛu fell-as. Ifl-am d lxir igguten, walaynni kemmi ur iyi d sul tektit nekki wala innam. Matta tajmmaɛt ad a ttinit a baba? Managu jju kn fleɣ? Wanna k isllan rad ak yini izd ur smti lbiban njin slit ihalad. Max ur d ljent ayann a yelli, lliɣ kem stahleɣ i urgaz itxllaṣn s luru? Ma sul trit? Ha? Waxxa baba. Ɣir ad ftuɣ ṣṣiḥa-nnek d-ugaɣ kra. Waxxa yelli, fiɣ-am rrḍa. هاك ا بابا. واخا يلي. بسم الله. بسم الله. اوا غيلا واخا يسوا ووال. فيغ ام الرضا ا يلي، فيغ ام الرضا. فيغ ام الرضا. لا كلتوم؟ ياك لاباس؟ ور غي يلا حميد؟ اوهوي. حميد يدا س لمدينت. من هو؟ يدا س لمدينت؟ غايلي مو تسفلدت. يسكر غايلي س اس ينا وكايو نس. نيغ اس إلا الدرك ا يسامح اك باباك. يدو يفل يي. سبحان الله ا لا كلتوم. ها، اك يستهنا ربي وحنا. ا كم يستهنا ربي. ماشي. ما كاين غير كيما قلت زعما ملي العقل نكون غير ديال اليتيم. واه، ما راد اك تينيغ، ما يسم نك؟ يسم ينو سليمان. نكين علي. متشرفين. داري يان كما لاح ت. يفوغ مان اس وركا. ربي، زر وكا اوا ما تسنت. إيه؟ ور جو ت زريغ. واد ور جو غيد ت زريغ. ماني كولو تكيت بعدا؟ انت اللي ار يتخدام غ لقهاوي. كيغ كولو لقهاوي لي غيد لان، الريستورا، ور فلغ ماد ور سقساغ. والو لخبار نس. را كيس تسقسات غ السبيطارات نغد الكوميساريات. اشكو ور تسنت ماد د تاوي لوقت اد. اختي تاكوس كاينو. اك يسربح ربي. ان الحال. اد كغ ان كا سقساغ. ايوا غيكان ا تسكارت. امز كرا ما تسات. اك يسربح ربي، لقهوا تلا داري. واخا. و لقهوا نك على حسابي، را ست فروغ. اد ور تينيت يكا كان لبراد ان على حسابي منك. عمر؟ مانيك اس يزري واس غاسا؟ واس يزري غيكلي س زرين ووسان نا زرينين. الحمد لله. الو. واه. يس نيت تسنت ما تينيت؟ واخا، صافي صافي. هايي را ن اشكغ. يزد يهنا لحال؟ ما يجران؟ تاحانوت تياكار. ركلغ ت نيت، هاتي تاساروت نس غ لجيب ينو. بلاتي ا ديك مونغ، بلاتي ا ديك مونغ. أوهو، كاور غ لمحل. راد دوغ نكي ا زرغ ما يلان. ما يكا غاياد ا البشير؟ غايلي س اك نيغ غ التليفون. زريغ د اف لمحل، كي ن يرزم. ما ت يرزمن الله اعلم. زر بعدا ياك ور اك يفتا كرا، زر. Yak ur ak ifta ma iggutn? Wa ɣaylli iftan ra t qiyydɣ, ad ftuɣ dar jadarmiya. Hati ur d nnkr nkkni ɣ tmazirt ad imxxarn ɣ ḍiyyiḍ. Nnkr d ɣ laman zɣ umẓẓiy nnɣ ar umqqur nnɣ nkkni. Ɣar wanna ukan yurun kra irẓm as ɣ usuk. Ad t id issimɣur. Kullu ma iftan rad t-ixlef Rebbi, walakin rad ak iniɣ yat tjemmaɛt. Hni lwasi d yiwik ntta a iskrn tafḍaḥt-a. Manik? Yiwik, Ḥamid. Ẓriɣ-t ar ɣid ittlli. Ih, teffuḍ tukkaɣt tisnt. Talli-nna ugru. Aman yaḍnin aya. Iṣfufay imli, ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad k-isnskr lekdran. Iṣfufay imli, ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad k-isnskr lekdran. Ay afkan ur ifrek, tudert lha tzrint, rzat gis n tlxir, ɣef ulk igdhakn, lmal gitn d imassn, ad awn uzwurn, ad ak yili ɣ ifassn, ifaɣ-d qlb-nk, amaɣni-nk asal, ad tawjaḍ tuḍramt, am wiga yan iṭṭafn, iɣ isbr ɣ idammi. Ṣṣufa-yin. Ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad k-isnskr lekdran.